Vous vous souvenez de la table de 8 mètres, hein? Vous vous souvenez de la table de 8 mètres? Vous vous souvenez, non? La table de 8 mètres. Hein? La table de Ya Poutine qui avait reçu Macron Emmanuel, Jean-Michel Frédéric, hein? Vous vous souvenez, non? La table de 8 mètres. Donc, c'est ici aussi que nous recevons les ennemis, ils seront loin là-bas, nous on sera ici. Hein, comprenez? Système de 8 mètres de distance qu'avec les ennemis. Ça, c'est du jus en goyave. Hein, du jus en goyave. Ouais, c'est du lourd. Donc, vendredi après le boulot, un petit verre du jus en goyave. Comprenez? Voilà. Bon. Beto ke sala ya na nswalu nswalu na Kikongo, na ndinga ya beto mosi. Nkwikulu. Nkwikulu ni nki? Nkwikulu. Beno zaba nkwikulu? O, beno zaba ve nkwikulu. Nkwikulu ya ke kitezo na kati ya nzutu ya muntu. Nkwikulu kele kibende ya kitezo yina nge me kukangama, nge me kukuba kuna na kokoto. Nkwikulu ya kele ti mvula kunoka, mvula kunoka ve, banzasi duma, ya duma ve, nyamba ya maza me kukota to ya kukota ve, poto-poto me kumwangana na ntoto. Nkumbu ya nge kukuma na kibende yina nge kukubikaka na kukuma. Nkumbu ya nge kukuma na kibende yina nge kanisaka ti nge ke kukuma. Nkwikulu ya kele kitezo ya kuzangama na kimpeve. Na kitezo yina na kati ya kimpeve, ya me tuba ti o, ngomba yayi, mu ke kubaka yawu na kibende yayi, kunata yawu awa. Mu ke kubaka yawu na lupangu ya kisungulu, kunata yawu na lupangu ya kingandi. Nkwikulu ya ke kukuba na mayindu, na kusala ti diambu nge me kukubika kusalama, kukuma ya makedika. Mambu yina nge ke na nsatu ya kusala, nge kutala yawu na kimona-meso. Ba bokila nkwikulu na ndinga ya beto mosi. Diambu ya nkwikulu, mu ke tuba ya ntete na Kikongo, ba mu kota na lumputu, eh? Samu ti mingi zola lumputu, ndinga ya bantu ya Pompidou. Nkwikulu kele mambu ya kukuba. Nge me kukanisa, mu ke kukuma na kibende yayi, mu ke kukuma muntu ya nene na luzingu, kutunga inzo, kusumba lupangu. Nkwikulu ke pesa nge ngolo na kusala, na kukuma na kibende yina. Ni yina beto ke na kulomba na Bakongo. Diambu ya Fédération ya Kongo ya ke diambu ya nkwikulu. Bayina me kukota ve na nkwikulu me kubwa mingi na nzila. Ni bayina me kuma disumu ntia lukaya na bampangi. Kasi mambu ya Fédération ya Kongo ya kele diambu ya ndandu ya Bakongo. Mambu ya Fédération ya Bakongo ya kele diambu ya luzingu ya Bakongo. Donc ya kele ve diambu ya kutala ntima mpasi, to ntima ya mbi, to kinkeni na mpangi Mukongo. Diambu ya Fédération ya Kongo ya kele ti Bakongo nyonso ke ya kuzangama, ke ya kutelama kokoto, kukuma muntu mosi, kuzonza na ndinga mosi, kudiata na nzila mosi. Kukwenda na nzila ya nungunu, ya lusalusu, ya ntungunu, ya kubuma bampangi, ya kukabula bimvwama. Ni buna ve, ni buna. Unakuwa, ha? Diambu ya nkwikulu. Yayi bankoko ya beto me kulonga yawu na nzila ya Luangu, Ludima na Kinkala. Basalilaka nkwikulu, kaka nkwikulu basalilaka. Beto kuzangameno. Nkwikulu ya kele ti Mpangala, Bwenza, Nyadi, Lekumu, Luangu, bantoto ya Bakongo, Bakongo ke tunga, kutala ve ntima ya mbi ya bampangi, Mukongo yina me kuzangama me kubenda mpangi. Misapi tanu ke kusalaka na kusalisa diboko, koko kuma ya ngolo, kintwadi, kiyenge, kiminu. Bizunga ya beto nyonso ke na babusina ya mingi. Busina ya kukuba. Yina tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo, me tuba Mukongo, ya ya nge, baka ya, usala, tunga, dikisa bana, ngengisa. Salisa. Beno me kuwa. Nkwikulu. Ni na kusala ti ya kubuta mbuma ya mbote na mambu ya Bakongo. Ni kuna me kwiza kupesa beno nsangu ya mbote. Na nkwikulu ya kisalu yina beto me kusala, me kufuta. Nkwikulu diambu ya Bakongo. Nkwikulu. Yina beno ke na kati ya nkwikulu. Kisalu beno me kusala. Mfutulu ke kwizaka na nzukina. Beno me kuwa, kiese ke na munu, na nkokila yayi, na mpimpa yayi, na kutuba na Bakongo, kisalu beno me kusala me kufuta mbote. Ni mutindu yina. Beno me kuwa. Donc bayina kele na kati ya nkwikulu ve, ba me kuma na mambu ya babimpumbulu, ha? Kusosa kukabula Bakongo, eh? Ba ke na kubula ntulu mbongi ya Bakongo ni bawu salaka yawu. Oh, Tata Nzambi. Yayi kele mambu ya yandi mosi, Tata Nzambi. Ya kele diambu ya muntu mosi ve. Kutula dikanda ya Bakongo kintwadi, kaka ni mfumu ya lulendo, ya ntete, Nzambi Mpungu lenda kutula Bakongo kintwadi. Yandi me salila kaka bisielo ya yandi na kuyidika diambu. Ni beno me tala, kintwadi ya Bakongo me kuningisa nza ya mvimba. Ntoto me kutengama, ntoto me kuningana, ngina ningisa nza, yandi me kuningisa nza nyonso. Yina Bakongo me kuma kintwadi, nzasi me kuduma, ntoto me kuningana, bangomba, bamaza me kuningana, mukuyu me kuma na nganda. Beto ke tatamana yawu, Tata Nzambi kubieka, bankoko kubieka, kaka ni nkwikulu. Beto ke tuba ya na kimputu ntangu mosi. Mukongo ke kele manzau, Mukongo ke koko ko kong ditadi, koko ko kong ditadi, koko ko kong ditadi, kaka nkwikulu. Abu, abu pia. Ye, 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 ye.